Tabea, guys. Tabea. Seven January yang so kira so 4 tahun kan? Iyo, so 4 tahun, so 4 tahun. So 4 tahun, torang mulai dari 2016 dengan perjuangan yang begitu berat. Bisa dibilang sama begitu. Sama deng yang 1 menit tadi. Oke, langsung sesuai dengan langsung kita ke topik. judul. Ya, ya. Langsung sesuai dengan depe judul, ini serius, memang ini serius dan torang nyanda mau bahas pihak manapun atau youtuber siapapun, mar torang mau bahas depe secara umum lah. Karena yang torang lia sekarang dang YouTube so nyanda terlalu bagaimana sto di Manado. Maksudnya torang cuma boleh mau hitung deng jari dang, cuma satu deng dua orang youtuber Manado yang torang tahu. Padahal sebelum itu sebenarnya banyak kan yang berkembang. Iya. Nah, bagaimana sih, Bray? Torang potong dulu, torang potong dulu. YouTuber Manado. Torang potong dulu. Oke. Disclaimer for apa? For tamang-tamang yang bauni ini video. Kalau misalnya ngoni hati kacili, baper, kalau torang ungkit-ungkit beberapa pihak di sini, ada baiknya ngoni tutup ni video. Silakan bauni Keluarga Cemara, silakan ngoni bauni channel-channel family friendly. Karena bukan itu torang pe maksud dengan torang bahas ini, memang depe konteks serius. Karena ini mungkin yang torang so pendam-pendam setahun belakangan, mungkin setahun 2 tahun belakangan, yang akhirnya torang baru bersuara dan torang pikir apakah ini pantas untuk dibahas, dan ternyata ya sudah, ayo torang bahas. Jadi sekali lagi kita bilang yang bauni termasuk torang pe tamang-tamang kawan youtuber, torang nyanda bilang salah satu dan siapapun ngoni dan nyanda. Torang bahas ini secara umum. Jadi kalau misalkan ngoni nyanda suka, ya silakan nggak usah lanjut bauni dan kalau misalkan ngoni nyanda suka, ya kurang tinggal tindis tombol unlike toh atau bakomen. Torang berdebat di sini dan maksudnya kita malah lebih suka dang ngoni kritis dang, sama-sama torang membangun dang, kritik yang membangun deh. Iyo. Sama masukan kita le torang le Seven January, kalau misalkan ngoni mau bilang, "Ah, torang cringe, torang nggak lucu," torang nyanda mau kasih masuk dalam hati karena torang sudah biasa dan terima akan hal itu. Sudah 4 tahun juga. Benar, betul, karena torang punya video tersendiri mau react torang pe cringe yang bikin kita pe diri sendiri malu. Bahkan kita pernah bilang di salah satu video, kita bilang anak apa, bagaimana gitu. Artis kita kecil. Tampilkan artis kita kecil. Harusnya kan kita artis salah-salah kecil dan kita bercerita. Toh. Iyo. Jadi torang tu apa ya? Itu no pernah merasakan hal-hal yang dalam tanda kutip cringe. Jadi kalau ngoni mau kasih masukan atau bilang, kalau misalkan ngoni mau kritik pa torang bilang, "Ah, ngoni kok bagaimana, ngoni kok masih kecil depe subscriber," oh nggak masalah. Torang maksudnya terima, nyanda kasih masuk dalam hati dan malah torang itu jadikan sebuah motivasi, bukan intimidasi for torang. Nah, itu kebanyakan yang torang lia sih beberapa youtuber yang mungkin baru masuk di dunia per-YouTube-an Manado toh, atau mungkin ya baru pemula dang atau newbie sama deng torang waktu itu, kong nyanda sampai satu tahun akhirnya dorang berpisah dan dorang punya masalah internal. Dorang mungkin motivasinya cuma mau cari itu, cari famous atau apa. Oh, nah mungkin le dorang bapikir apa, AdSense toh, Bray. Salah satu kan itu. Ketika dorang nyanda dapa itu, ketika dorang nyanda dapa itu, dorang berhenti. Gitu sih. Iyo. Memang kita pe teman-teman le ada beberapa youtuber yang memutuskan untuk berhenti dang. Baik dorang itu baru ba-YouTube satu tahun atau yang 2 tahun itu dorang putuskan untuk berhenti. Sekarang torang so pernah rasa dengan hal seperti itu. Iyo toh, Bray, torang vakum beberapa bulan dang. Betul. Betul. Karena kita, Gary dan teman-teman lain punya fokus masing-masing dang untuk menggapai torang pe impian, ya itu. Jiwa-jiwa kapitalis. Walaupun torang nyanda melupakan torang pe hobi ini dang, YouTube dang. Betul, betul. Nah, di sini nyanda samua, beberapa youtuber yang sama deng torang. Maksudnya kalau su sampe depe stuck, torang nyanda dapa torang pe mau, torang berhenti. Nyanda, torang nyanda bagitu. Torang walaupun memang ada di kendala-kendala, entah dari jarak, waktu, torang ada masalah internal, mar karna torang hobi dang mo bikin video, siapapun yang bauni, berapapun yang bauni, torang tetap bikin. Mengerti nyanda? Sama Mengerti, mengerti. Contoh ada, kita dengar dari podcast tu Opo deng siapa? Koko. Koko tahun lalu. Iya. Dorang bilang begini, ngoni kalau misalkan ada yang subscriber, ada yang bauni, subscriber atau viewer. Yo, ya viewer atau yang depe subscriber itu kong cuma 500 atau 300, coba dibayangkan seandainya dorang kasih kumpul dalam satu ruangan, itu yang dorang bilang ya, dorang Opo deng Koko bilang, Iya, iya. Pasti rame, Bray. Itu toh. Iya, jelas rame. Mindset torang kan, kalau lia torang pe video cuma sadiki yang bauni, torang langsung gugur torang pe mental. Hilang motivasi, Bray. Itu orang yang lanjut. Cuman kejadian ini mirip pa torang sebenarnya. Torang mungkin punya beberapa sejarah ya. Torang relate ke belakang. Seven January ini lahir dari tahun 2016, di mana zaman YouTube masih booming-boomingnya dang. Yo toh, YouTube Indonesia. Dan akhirnya torang masuk di Manado. YouTube pertama yang kita tahu kalau Manado itu Caparuni. Caparuni. Oh, Caparuni. Iyo, Caparuni. KZL. Deng KZL, iyo, dong dua dang. Ya, torang tahu ya, yang torang tahu. Baru torang beking. Torang beking dan kalau nggak salah KZL itu butuh satu tahun sto dorang mau 1000 subs. 1000 subs kan. Iyo. Kong kalau nda salah Jori pernah bakomen lewat torang pe Oh iyo, video, tong pe salah satu video. Video kan. Iyo. Ah, Itu dan jadi walaupun dia mau bilang kan KZL lebih dulu deng torang, mar ada suatu niat baik dang, maksudnya kasih masukan pa torang. Iyo. Panjang itu dia pe komen kita lia sih. Iyo, iyo, dia ada bilang no, depe masukan. Oh, maksudnya positif depe komen membangun pa torang dang, waktu itu masih baru mulai-mulai. Waktu itu dorang itu so, torang rasa dang so, So di atas, besar pa torang dang, so depe. Bagus. Iyo, so bagus sekali dang menurut torang dang. Makanya torang le Oh, siapa backing. Lin? Iya, makanya torang le ta iko backing lantaran dorang KZL Caparuni, jadi torang termotivasi sih. Iyo, makanya Siapa-siapa dorang pe YouTube. Apa? Dorang pe channel dang naik dang dalam waktu satu tahun. Ada kan YouTuber-YouTuber lain, dorang da naik cepat sekali. Sedangkan Oh, torang yang sekarang-sekarang tuh. Oh, sedangkan torang, Bray, ya, torang nanti butuh dari 2016 toh. 2016 awal, nanti 1000 subs 2018 akhir. 2 tahun kan. 2 taong. Perjuangan. 2 taong lebe. Mar katu torang pe salah le sih sebenarnya. Karena torang pe konsisten itu naik turun naik turun dang. Ya bukan karena torang malas, tapi memang karena ada beberapa masalah. Kong, iya, ngana juga so kerja toh. Kita juga sibuk. Iya sih. Waktu itu sibuk urus skripsi di tahun 2017. Jadi tapi cadang begitu. Begitu le deng Dodi, Dodi sibuk laeng. Bahkan torang pe produser le kan yang support pa torang toh itu. Torang bilang produser. Nah, dia sendiri kan kayak so ada passion yang di situ. Makanya kan torang 2018 torang dalam tanda kutip kan comeback toh. Comeback, jelas. Kita balik ulang toh ke Manado. Mar pigi ulang ya bangsat. Iya, mar kita pigi ulang. Cor, cor. Goblok sih ya. Mar depe, iya, maksudnya depe dinamika dan perjalanan torang pe channel ini dan kalau mau bilang sama deng dorang, kalau kita rasa sih, malah lebih rumit dan cuma ada satu pikiran, satu hati gitu. Bagaimana torang mau tetap sama-sama dan terus dan ini setidaknya ada video yang torang mulai mau post dan Iyo, no katu. Begitu. Hah, mar Bagaimana, Bray, menurut kalian dang, perkembangan Manado yang, kok, YouTuber Manado yang sekarang-sekarang? Kalau YouTuber Manado sekarang-sekarang kok yang kita lia itu, Bray, orang pe patokan sekarang itu lebih ke musik, disko tanah, musik video dengan prank. Prank le banyak. Prank le banyak. Oh, prank banyak. Wih, prank teks baru apa tu, prank, bukan prank kok, apa, gombal-gombal cewek di oto. Oh, mar walaupun kita itu, itu. Iyo, walaupun kita tahu dang settingan, ele prank, prank gold digger yang ada salah satu YouTuber Manado. Mo sebut jo atau nyanda? Ah, sudah jo sebut. Oh, jangan. Cuman kalau dia merasa ya, dia bikin itu settingan. Memang kita tahu prank itu ada settingan deng ada ndak settingan. Cuman ya namanya juga prank kan sesuatu yang torang so pernah coba toh di video. Memang torang bikin. Iya, torang pernah bikin prank. Satu kali. Satu sekali dan terakhir, so nyanda. Karena apa? Susah sekali deng torang kan dari orang sosial toh, maksudnya, Bray. Torang juga kan berpikir dorang pe perasaan toh. Gimana sih kalau so dijaili? Iyo. Kalau ngoni belum bauni yang prank, napa depe link di atas. Di pojok kanan, pojok kanan, pojok kanan. Biar Gary yang edit. Nyanda. Kita cuma tunjuk, kita cuma tunjuk begini. Ada kok depe. Sudah. Memang kong konten-konten apa le yang misalkan sekarang siapa-siapa so yang masih ja upload dang? YouTuber-YouTuber Manado. Yang kalau kita lia yang paling fenomenal itu Oppo no, so pasti. Oh, Oppo kan. Rinaldi Gilbert itu memang dia harus memang kasih apa, apresiasi karena dia memang rajin ba-upload dan, dan depe rajin sekali upload, AdSense pasti banyak. Subscriber, depe subscriber le so 300 ribuan. Iya, jelas lah. Itu kan konsistensi toh. Konsistensi dong. Itu yang torang salut dang. Memang dia bisa dang melakukan itu dan torang yang memang perlu torang evaluasi no, maksudnya. Torang lia dan sampai torang bakaca di sisi lain toh. Ada depe passion, ada depe kelucuan. Kalau depe cara cerita kan ada depe kelucuan yang bikin torang nggak bisa bikin itu. Iya, mar torang kok tetap torang pe model jo no. Walaupun ada beberapa yang suka dan ada beberapa yang tidak suka. Sampai dapat DM, oh. Oh, sampai dapat DM. Ya. Memang kan. Depe ini sebenarnya kalau orang kalau mau ba bikin dang YouTube begitu ya ndak usah lah mau iko-iko sama deng apa ya, YouTuber, salah satu YouTuber itu dang, mengerti? Iyo, mengerti, mengerti. Depe gaya, bahkan depe editan pernah kita lihat ada masalah, waktu itu ada masalah tuh lalu mengenai siapa YouTuber, YouTuber yang iko kaset LP. Oh iyo, ada, ada. Dong bilang apa? Plagiat, plagiat, plagiarisme. Kalau kita sih apa ya? Ada tetap dorang mau pakai nama tanda kutip itu inspirasi. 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 Cuma inspirasi kalau dia plagitimisasi, iya. Apa itu tidak bilang? Apa sih ngana da bilang-bilang? Apa sih ngana da rasa-rasa? Apa ya? Yang kita lihat kok nih YouTuber-YouTuber Manado sekarang itu dorang sekarang lebih ke begini. Ndak semua ya. Ada beberapa yang ya sudah upload begitu dang. Nyanda, kayak nyanda matangkan bae-bae dang tu konsep. Nyanda susun dang depe konsep. Nda susun ba. Kita, hele, kita hele, ingat orang pe ngana, video. Ngana pikir tuh torang pe video dang, maksudnya ngana torang konsepkan tuh. Terus iyo, serius itu torang konsepkan, torang cari depe properti biar seadanya. Seadanya, oh, itu. Torang nyanda ja, maksudnya nyanda ja langsung action begitu dang. Jadi torang pikirkan dulu, torang diskusikan dulu bagaimana depe maso dang ini. Torang pe apa video tipe-tipe tuh dulu. Torang kan Seven January awalnya dari tipe-tipe, kong mulai dari sketsa, habis itu di interview. Dan torang pe view itu pas torang pe view dan subscriber naik pas di interview. Interview pemikiran cewek Manado, iyo toh. Oh, ngana, di sini depe link. Kalau kau belum bauni. Pasti dong so bauni, pasti dong so bauni. Belum, ada yang belum bauni, pasti bauni ulang no. Iyo. Ya, jadi itu dang, da konsepkan no. Konsepkan dang. Memang katu takutnya dorang pasti ada yang suka deng ada yang nda. Sama deng kan di video itu tah, ada pro deng ada kontra. Bahkan ada bilang ndak baik. Padahal nyanda unsur ke situ dan cuma tanya kan panjang pendek, kecil besar. Cuma otak-otak tenggiri ini yang bikin konotasinya jadi jelek dang. Begitu. Deng cewek-cewek pe jawaban le kok memang, memang. Iyo, deng dorang memang su dewasa dang. Iyo. Jadi dorang tahu dang torang pe maksud eh. Ma rata-rata torang pe interview memang views tinggi dang. Bagus dang. Jadi orang-orang su bapikir, oh ini Seven January yang interview-interview atau ndak tipe-tipe, mar cuma tipe-tipe kan su lama sekali tuh. Hele cari dana le kan tipe-tipe terakhir tuh kan tuh cari dana itu yang torang bikin. Kalau orang-orang sekarang bilang so konten sampah. Deng kita pernah lia itu drama-drama orang da bilang konten sampah. Kita pe maksud begini, kiapa so kalau ini orang ini bilang konten sampah? Kalau ngoni rasa ngoni pe konten sampah, ya nyanda usah mo apa dah maksudnya, nyanda usah ngoni mo ba klak basuara begitu dah maksudnya. Bagaimana eh? Torang pe diri sandiri lah kalau misalkan torang nyanda rasa konten sampah ya torang nggak usah basuara. Ngerti ndak? Mangarti, mangarti, mangarti. Bagaimana kalau dari persepsi ngana sendiri? Kalau misalkan dapa bilang konten sampah ya, kan nyanda bilang depe nama YouTube tuh. Iyo, nyanda. Kalau kita kok konten sampah kan itu dibagi beberapa hal. Kalau ngana merasa konten itu nyak bermanfaat for ngana, boleh ngana bilang sampah. Mar jangan sampe sama ni begini, sama ni ngana nggak tahu itu sampah. Mar ngana ambe ulang, ngana acak-acak ulang. Kan biongo depe nama. Ngapain ngana acak-acak sampah sedangkan ngana kan secara harfiah jo, ngana sudah sih biar jo no. Ika bungkus buang. Buang, maksudnya dang kalau torang mau di YouTube nggak usah bauni, nggak usah subscribe. Nggak usah subscribe. Ingat ya, di torang ini banyak-banyak tipe penonton. Dorang suka channel ini, dorang suka channel itu, begitu dang. Kong lagi pasar kang. Pasar, semua itu tentang pasar begitu. Bukan Pasar 45, bukan Pasar Karombasan, bukan, bukan. Tapi depe ibarat dang YouTube ini memang seperti supermarket, ada yang menjual minuman, ada yang menjual sayur, ada yang menjual BO. Eh? Salah, salah. Maksudnya itu dang. Jadi torang so boleh tahu deng katu di Manado ini ngana kita ya, jujur ya. Waktu kita upload, waktu torang upload pertama kali Seven January, depe view itu baru ratusan. Mar su sanang sekali, sungguh mati. Sungguh mati. Hele 1000. Sentuh 1000 itu torang senang sekali. Iyo. Sungguh mati. Bahkan apa? Pas 1000 subscriber dang. Kan tamang-tamang laeng toh, tamang-tamang laeng di tahun 2018 itu so ada yang 10.000, ada yang 30.000. Iyo. Ada yang so lewat dang pokoknya dari pa torang. Torang belum 1000, pas depe detik-detik 1000 langsung senang sekali dang. Senang, oh, sama sekali 1000, torang oh, sama 1000. Cuma ni orang-orang Manado laeng yang youtuber-youtuber laeng, dorang bilang, "Alah, baru 1000 kok." Nah, ini tuh mindset yang dorang nda pake. Karena biking YouTube dong pikir gampang. Hele torang kreator itu susah. Butuh 2 tahun lebih torang 1000 subscriber. Memang katu yang lain punya proses yang berbeda-beda. Torang sendiri itu rasa depe proses yang itu dang. Dari 2016 kan torang susun dang memang tuh konsep-konsep. Ada yang memang nyanda dapa depe situ dang, kong torang cari lagi, berusaha ide yang laeng dang. Iyo. Sampe torang terakhir itu yang 1000 subscriber itu torang lupa sampe nih. Ini dang torang pe apa dibilang, pencapaian selama 2 tahun dan so senang sekali itu, serius. Iyo. Itulah kita senang sekali no. 1000 senang sekali sih. Ngana nda bayangkan kalau misalnya seandainya torang nyanda bale begitu, Bray, apa yang mau jadi pa torang? Iyo. Kita nintau mo bilang apa. Pasti babadiang di situ jo. Kan 7 Januari torang bale di saat 300 atau 400 subs toh. Iya. Itu torang bale pertama. Dan depe effort pas kita share di grup WhatsApp, wih, dorang langsung, wah, akhirnya bale. Ternyata rute dorang sebagian tahu dang torang pe channel. Iya sih, betul. Ada beberapa juga teman-teman yang support dang torang bale dang. Iyo, ya mar itu. Kalau misalkan ini, Bray, menurut ngana dang, kiapa sampe sekarang YouTuber Manado dang boleh mo hitung deng jari dang, satu, dua, tiga mungkin. Sekarang, ngana dang. Sekarang sebenarnya banyak, Bray, banyak. Sekarang banyak. Boleh ngana cumu satu-satu supaya maksudnya Aduh, tahu Tuhan, dang, sama banyak dang, sekali. Sama, sama. Kalau mo bilang kecuali yang YouTuber lama ya. Kalau yang YouTuber lama, sekarang dorang so kadang ba-upload justru. Contoh ya, contoh. Dil Moningkey, KZL, Dil Moningkey, baru KZL. Caparuni so pasti dorang bubar. Ya, dorang masing-masing so punya kehidupan sendiri. Patria, Dito, baru sapa? Sena dorang atau sapa, Basten dorang, dorang itu so punya kehidupan sendiri-sendiri dang sekarang. Ya, itu kita sayangkan sekali sih, padahal dorang dang punya chance untuk, karena Caparuni ini so ada nama depe cerita. Oh, udah lama, iyo. So ada nama pasti. Waktu torang PKKT kan pake dorang toh, pake Caparuni Team kan? Iya, jelas. Karena dong so ada nama, balik lagi yang kita bilang tadi, dorang so ada nama. Sapa lagi yang so kadang? Oh, NZ Channel kalo nda salah. Iyo, Nice Channel, Nice Channel. Yang, iyo, dorang le so nda aktif. Yang seberapa span ngana? Iyo, iyo, seberapa sadis. Oh, seberapa sadis? Atau seberapa? Kalau span torang, kalau span torang kok. Oh, span torang kang. Ah, baru sapa lagi yang tarasa so kadang ba-upload? Oh, Rian Talamati. Albiwan dang, Albiwan. Rian Talamati, Albiwan. Nah, kalau Albiwan ini kan ya, dorang setahu kita ada permasalahan di situ. Ya, torang kenal dekat sih deng dorang. Kita kenal pa Wandri, kita kenal pa David, kita kenal pa Karena torang pernah collab tuh. Pernah collab. Beberapa kali torang collab deng dorang. Deng Andika, dan kita lia dorang so kadang ba-upload. Sekarang dorang lebe fokus ke short movie. Ada dang mar satu Iya sih, kita lihat film yang beberapa kita lihat. Depe short movie di Tondano tuh kang, depe tampa itu bagus sekali. Cuman kita lebih suka Albiwan yang dulu, yang tipe-tipe rupa torang. Ngana ingat tuh, kalau dorang kita lihat. Dorang itu kayak ta inga torang dang dulu. Maksudnya Albiwan ini, dorang pertama itu cuma biking sketsa. Kita ya masih hafal sketsa. Abis dari sketsa, kong dong bagi tipe-tipe. Karena torang so nyanda tipe-tipe, dorang ajar di tipe-tipe. Jadi kita langsung, oh iyo, dapa di situ dorang. Jadi dong kase hidop ulang tuh tipe-tipe. Bahkan dong pe view yang tanae tatambah besar itu view tipe-tipe batelepon. Ngana rasakan itu, Bray. Tipe-tipe batelepon sampe 100.000. Depe subs. Itu no. Tuh. Nah, itu maksudnya itu konten evergreen itu, itu akan selalu ada. Begitu dang. Iyo, banyak depe view dang ke atas terus. Iyo, kita percaya itu. Deng torang pe view-view lama dang, Bray. Yang torang pe alasan kenapa masuk FISIP. Itu sekarang so 1000 lebih. Samua. Iya kang. Tiga torang pe video terakhir di video pertama itu. Itu begitu le. So nae dang, ta bilang, ih, iya dulu masih cuma 100-an, 200-an, sekarang so 1000. Iya, ternyata betul. Biar 4 tahun kan, dia nae plang-plang no. Ya, pelan-pelan. Ayo, dia stompe. Dia itu subscriber sih pelan-pelan bertambah. Kelebihan Albiwan itu, dorang rame dang. Jadi dorang kalau misalkan mau bikin video satu kali, nyanda ada satu orang, nggak terlalu masalah. Oh, sudah juga itu le, Bray. Dorang banyak. Pe video, kita masih ingat sih, dorang pertama pakai kamera itu handycam, bos. Kan dorang pernah collab deng kita toh. Albiwan? Iya, pernah collab deng kita. Video pasiar. Dong cuma pakai Oh iya, handycam. Dia KZL ya kang, KZL. Aduh. Nggak, nggak. Itu yang minta restu. Kalau yang pasiar cuma kita sendiri. Nah, dorang itu pakai handycam. Kita rikika, kita bilang, ih, pakai handycam dorang. Begitu dang. Kong dorang cuma fokus di FB pertama. Kong kita bilang, coba di YouTube. Ya, tong pe YouTube baru 100. Dorang pernah bilang baru seratusan dang. Kita bilang, jangan ngana bilang pa kita seratusan. Samua torang berawal dari seratusan atau nol ya bahkan. Dan kita senang akhirnya dorang bisa dang. Bahkan dorang kan lewat pa torang tuh. Iya, jauh. Dorang balap dang, dorang. Berapa? 3.000. 3.000, 3.000 lebih. 3.000 dorang tuh. Dorang naik terus. Nah, itu yang Albiwan dang. Baru siapa lagi channel? Oh, Manado Expression. Siapa ya? Nando. Manado Expression dulu. Expression. Ini yang lama-lama ta bahas ya. Oh, lama-lama. Manado Expression, Kak Fidi. Ini baru Manado style sekali depe video. Memang Iya, no. Kampung sekali dah. Manado kampung. Kita akui Manado Expression, Manado Expression Amurang sekali. Bagus sekali, Amurang sekali kan. Ngana dengar tuh. Itu dang. Begitu. Jago memang. Memang dorang itu yang kita lihat, Bray. Maksudnya dorang pe konsep, dong pe apa, kehidupan sosial di perkampungan Manado itu dorang bage di situ dang. Iya, dorang angka dang, dorang angka itu budaya Manado, dorang angka depe, ya samua dorang angka. Iya, akhirnya. Jadi depe apa? Balogat dorang angka. Iya, dorang angka. Nyanda sama deng torang, torang kan cuma logat kan. Maksudnya dorang memang kental sekali depe balogat. Memang Manado sekali. Kita suka sekali kalau dorang pe video-video muncul. Baru siapa? So Tau Net, So Tau Net. Oh, So Tau Net. Nah, Indra, dorang Indra, dong Ai. Kalau dorang itu Alfa Rembon itu kan. Enggak, enggak. Alfa sendiri. Cuma Alfa Dorang apa? Dorang karena ada beberapa alasan sih. So Tau ini dang, dorang apa no? So nyanda dang. Ada Indra kok so bilang pa kita dang. Depe alasan kenapa So Tau ini nyanda apa, nyanda so nak lanjut. Oh, oke. Cuma ada, adalah masalah masalah, ada masalah dong pe masalah. Nggak usah terlalu bahas. Iya, kita ndak mau bahas. Setidaknya torang angka dulu tuh. Ada So Tau, ada Manado Expression. Iyo, Manado Expression kadang sekarang kadang ba-upload sih, yang kita lihat ya, kadang ba-upload. Mar masih, maksudnya masih ada, dah. Maksudnya masih ada depe eksistensi, dah. Masih, masih tetap no. Yang namanya so ada nama pasti ada begitu. Iya. Baru siapa le yang kita? Bill Moningkey. Bill Moningkey. Iya. Dia kan parodi juga tuh dan tipe-tipe, tapi konsepnya film style dang begitu, cinematic look begitu. Itu. Nah, Bill ini so kadang ba-upload. Sayang tre no. Dia kuliah Kuliah di Jakarta. Di Jakarta. Ya, kuliah. Oh Bro. Iya, jelas dong. Kuliah di IKJ. Mar sebenarnya kok apa ya? Kalau kita jadi dia, ya sudah, tetap lanjut jo. Sayang Dre, maksudnya ngana so ada base dang seperti itu. So ada So ada masa, nama sih. So ada nama. Cuma berhenti-berhenti di tengah jalan itu no. Begitu. Baru Setidaknya ngana bikin vlog begitu tuh boleh. Dan sebenarnya ada beberapa YouTuber potensial menurut kita. Maksudnya, dorang sebenarnya ada peluang untuk naik, tapi ta berhenti. Dorang siapa-siapa sekarang itu? Upload. Kalau menurut kita pertama itu pastinya cewek, dari cewek ini. Ini Oh, ada cewek-cewek le. Ada, ada. Yang ini menurut kita dang, dia punya potensial untuk sebenarnya naik terus. Maksudnya jalan, sorry, sorry. Maksudnya jalan terus dang. Maksudnya jalan terus. Sama deng Pertama itu Thalia Tumanduk. Thalia Tumanduk. Iya, karena depe konten bagus tentang travel. Kong depe shoot-shoot mantap dang. Itu menurut kita bagus. Cuma karena dia so kadang ba-upload, makanya so nda lia to di YouTube ya, bukan di IG. Cuma menurut kita dia ada potensi dang sebenarnya kalau dia konsisten. Iya. Apalagi kan cuma orang lebih kenal pa dia itu di Instagram sebenarnya. Apalagi kita dengan dia itu kan beberapa kali kerja sama tuh di YouTube Rewind, YouTube Oh, Rewind sebentar, 2017 2018 itu dang, sempat kerja sama. Kita bilang pa, kita pernah apa? Kita pernah lihat depe channel dan kita bilang, "Tal, bagus ngana pe ini." Mar kita belum bilang sih pa dia kiapa ngana so kadang ba-upload dang. Iya, begitu. Itu masalah internal dong, satu orang. Itu torang nda mau bacarita sih. Iya, soal no. Itu. Kita nda mau bilang juga sih. Baru yang kedua, menurut kita Alfa Rembon. Alfa Rembon. Iyo. Oh, ini YouTube-YouTube yang solo kan, yang Yang solo, yang solo dan sebenarnya dorang ada potensial, ada potensial menurut kita. Alfa Rembon. Menurut Alfa Rembon tuh yang depe video ba-dance begitu kan? Itu yang di mana tuh? Ba-dance baru Star Square. Open pernah depe. Di Star Square Oh ya, ba-dance. Deng open minded le sih. Oh iya. Yang kita lihat dang. Sebenarnya dia punya peluang dang for itu. Mar kita nda tahu sekarang bagaimana. Baru ketiga, Sam. Nah, Sam ini, Letre, yang sebenarnya apa? Menurut kita punya potensi dang untuk tetap eksis begitu. Apalagi dia so punya nama tuh di IG. Dia boleh manfaatkan depe apa, depe tamang-tamang di media sosial itu di IG untuk bawa di dalam depe channel. Iya. Iya. Pas sebenarnya Betul, betul. Bagus, kita itu selalu ba nonton Sam pe video-video yang tentang depe reaction, terus depe open minded. Itu menurut kita bagus. Ada le, ada le open minded David Fai kan? Oh, David Fai, iyo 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 iyo. David Fai le. Iya. Sebenarnya bagus dia. Bagus, cuma mungkin karena dia so di Jayapura terus sekarang, jadi kita Le oh, iya? Tahu. Iyo. Oh, sayang sekali. Kiapa nyanda, maksudnya biar ngana di luar sana, kiapa nyanda tetap dang berkarya dang. Kita nda tahu soal itu. Kita juga nda mau ba kepo-kepo tuh. Cuma kita sering apa, dengar depe podcast. Dia kan juga ada podcast tuh di Spotify. Oh, dia masih tetap podcast yang bagus bagus. Ada, ada depe podcast orang Manado. Siapa lagi kan? Yang solo-solo. Siapa le? Waduh. Torang pe ade-ade tuh. Oh, torang pe Putri ade-ade. Ayuni. Ah, kalau Ayuni masih tetap ba-upload no. Masih upload ya? Masih tetap. Mar dia kok, kalau kita lihat kok memang sudah dang, memang so pelang-pelang mau naik dang. Begitu dang. Iya sih. Yang kita lihat. Yang penting konsisten kan. Baru ada channel Santri Manado. Depe nama Ai. Santri mana tuh? Depe nama Aibil Production. Ai. Aibil. Aibil, ah, pintar kamu. Bukan Labil tuh. Kan ada Aibil. Aibil, ada Labil Aibil Production. Torang bahas Labil. Ada tanah. Tapi torang ada bahas ini tanah Aibil. Goyang. Aduh, oh iyo. Aibil. Betul, betul. Tuh. Nah, ini Aibil. Kalau Labil, Aibil ini, Production, Tanah Goyang. Kalau ini Aibil, dia bagus karena dia nak pake bahasa Manado, bray. Dia pake bahasa Indonesia. Iyo, depe thumbnail-thumbnail bagus. Depe potensi untuk ba apa, sukses dang lebih bagus. Berkembang, asal dang. Asal dengan syarat begini. Apa? Kita rasa dia harus beberapa konten harus pake bahasa Manado menurut kita. Sebenarnya dia boleh angka. Ini kan dia begini. Ini sedikit out of topic. Maksudnya dia itu seorang dari Jawa Tondano. Dia bisa Kampung Jawa di Ah, sana tuh. Kampung Jawa toh. Dia bisa bahas tentang Jawa Tondano ataupun mengenalkan, karena kan dia banyak channel, dia kok channel itu lebih ke religi kita lihat sih. Sebenarnya dia boleh, oh iya, angka tentang itu. Kebudayaan di sana. Kebudayaan Jawa Tondano yang itu dan relate dengan kehidupan masyarakat Minahasa. Apalagi kan dia, iya, memang kalau kita bilang memang orang Jaton. Dia juga kan orang Jaton di situ. Itu dang. Terus sesedikit pake yang kita bilang pake bahasa Manado no. Begitu. Baru Labil. Nah, kalau Labil, kita rasa sih depe apa di situ kan Ars toh, depe pimpinan di situ. Mar ni Ars ini so apa kok fokus di negatif. Jadi ndak masalah. Labil sebenarnya dorang punya warna sendiri. Cuman ya mungkin ada problem atau apa, kita orang le kan ndak pernah tahu toh. Iya. Ya jadi Ai Karena namanya ikut campur. Jadi kalau Ai itu dia kata apa, Ars so ada channel negatif satu deng dia kan so fokus di musik. Kan depe musik itu depe jalan ninja. Iya. Iya, sebenarnya. Baru siapa le? Oh, ini Tanah Goyang yang legend. Tunggu, sebelum Tanah Goyang kan dorang dari Tomohon. Ini adalah salah satu le dari Tomohon. Dorang selalu putar-putar di, dapat putar di Kota Manado, di sosmed-sosmed dang. Siapa dorang pe itu? Video. Masih Belajar Production. Masih ingat? Belajar Production. Iyo, MB, MB, oh, MB Pro. MB. Iyo, dorang, iyo, Chris, dorang Rian, dorang, aduh, kita nintau siapa. Kita cuma kenal dua orang di situ. Sebenarnya dorang ada peluang untuk tetap eksis dang di YouTube. Apalagi apa di konten itu nah? Dorang fitgram parodi, fitgram. Iyo, fitgram deng ada beberapa di YouTube. Banyak sih tentang kehidupan, tentang apa? Percintaan, tentang Jokes, begitu dang, banyak. Itu yang sayang dan kita lihat MB rupa so kadang upload ini. Bahkan ndak sama sekali sto. Kita nintau atau antara dorang so bubar atau bagaimana. Apa? Bitung Production dong, bagus le dorang. Odoh, kalau Bitung ndak usah tanya. Kita kenal pa Om Miki. Om Miki Sambuaga. Dia, dorang sekarang so, kalau nggak salah dorang punya usaha sendiri sto. Oh iya. Wih, mantap. Usaha, usaha dokumentasi begitu. Usaha multimedia. Oh iya no, pasti relate lah dengan depe. Iyo. Bagus dorang, ada lagi dorang kita orang pernah bilang. Apa, dorang pe channel menurut kita bagus sekali le. Iyo. So banyak kerja sama dengan pemerintah kota toh. Oh iyo, apalagi so dengan pemerintah tuh. Itu dang. Iyo. Baru ada channel, kita so nda mo bahas Tanah Goyang sebenarnya. Karena Ya, ya dorang cuma bikin beberapa video kong kita rasa memang dorang nyanda, dorang kan dari SMA to, anak-anak SMA, kong sekarang kan dorang so kuliah dang. Sedangkan depe, yang depe pimpinan situ kan kita tahu Tein dengan apa, Rafael to. Tein saja so memiliki kehidupan lain menurut kita yang ta so nintau dorang mo bikin apa. Ngapain? Bakso. Bakso tadi bunyi. Apa dengar tuh? Heeh. Oh, gitu. Itu dang, kalau Tanah Goyang sebenarnya kita nggak mau bahas sih, karena ya, Italia dang, Italia sih memang berat. Jadi banyak kan sebenarnya youtuber-youtuber Manado ini. Banyak sekali. Sampai di mana? Tapi senior lah yang di Talaud. Oh iyo, Jeki. Kak Jeki kan, Kak Jeki. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Dorang bikin le YouTube tentang explore Talaut. Ya maksudnya so merambah dang. Ini semakin tahun semakin merambah dang peminat untuk YouTube di Manado dang sendiri gitu. Betul, betul, betul. Sebenarnya depe alasan dari banyak YouTuber yang tadi torang mungkin torang explore ulang tu pa dorang, maksudnya selain itu le banyak, masih banyak dang, selain yang torang bercerita ini masih banyak le yang belum torang cumu dang. Aduh, banyak sekali YouTuber, Bray, sumpah. YouTuber-YouTuber ini banyak, banyak. Cuman ada ndak semua YouTuber itu punya konten yang menurut kita apa ya? Yang ndak depe ya cuma bikin begitu giveaway apa semua cuman lewat screen recorder dan ngana bilang ngana YouTuber. Boleh no ngana bilang YouTuber dang boleh. Cuma kalau menurut kita YouTuber itu dia itu harus Yang menunjukkan bagaimana itu? Orang yang apa, membuat video di YouTube toh. Membuat video di YouTube dan bagusnya dia punya karakter, dia punya persona yang ditunjukkan dang. Maksudnya dang, ngana tahu ndak kiapa kita dengar ini di TNM. Ngana tahu tu channel TNM yang Andri, yang dia ja angkat terus orang depe topik. Nah, iya, tahu. Dia akhirnya face cam kan. Dia maksudnya dia se lia depe muka toh. Karena peraturan YouTube sekarang begitu kata. Kalau nyanda kasih lia muka, ndak bisa dapat monetize dia. Makanya dia kata putuskan untuk face cam dang. Sebenarnya dia ni mau bawa face cam, cuma itu. Oh, begitu. Iyo, jadi itu banyak yang bikin-bikin lagu, dorang share di YouTube. Itu ndak salah. Memang menurut kita itu ndak salah. Ya ndak salah. Karena di YouTube juga mengiyakan itu dan mengaminkan itu. Iyo, ndak salah. Dorang juga mengaminkan, ya apa salahnya? Itu sih yang kita lihat. Jadi sebenarnya YouTuber Manado itu banyak. Cuma dorang pe kiblat semua ke Nando Mogonta. Masih ada no yang Berapa lah? Heeh, yang beberapa YouTuber lah, sekarang ya. Heeh, deng ada, oh iyo, ada lagi tu yang belum pe ambe kiblat pa Opo. Sedangkan Opo lagi kan pasti ambe kiblat laeng lagi toh. Iya, cuma maksudnya kan Opo punya, pakai depe. Pakai Opo pe gaya. Nah, banyak YouTuber-YouTuber Manado baru, dorang le iko-iko Opo pe gaya begitu. Ada. Kita juga ndak bisa sebutkan. Ya torang tahu siapa ya. Torang kan so dapa lia toh, Opo pe style bagaimana, torang lia Nando pe style bagaimana, dan YouTuber-YouTuber baru pe style sama dengan dorang. Karena dorang bisa baca Nando deng Opo pe pasar tinggi. Begitu dang. Iya. Iya, jadi jelas. Dorang kata kasarnya dang menumpang tenar dang atau bagaimana? Kalau menumpang tenar kalau misalnya dorang kolaborasi no. Cuman kan Oh iya. Maksudnya dorang bukan numpang tenar, lebih tepatnya dorang mencoba untuk mengkopi. Mencoba ya. Kan ada pepatah yang bilang toh, good art Maka tak sayang. Bukan, bukan, bukan. Oh, bukan. Good artist copy, copy. Great artist itu steal. Begitu. Dorang bisa saja untuk curi stylenya dorang Opo, dorang bisa curi stylenya dorang Nando, tapi dengan cara yang berbeda-beda. Maksudnya sedikit berbeda, sorry, sedikit berbeda dang. Mar dorang akan mungkin stuck di situ sih kalau menurut kita ya. Karena kalau dorang cuma panutan iko kiblat pa dorang, kan dorang cuma stuck di situ dang. Kalau dorang suka mau Bisa iya, bisa nyanda no. Bisa juga tidak. Oh. Yang kita lia begitu, Bray. Kan torang nda pernah tahu ini tipe-tipe penonton di YouTube Manado ini maunya yang seperti apa. Begitu dang. Iya sih. Karena so banyak, karena pasar torang dang sebagai YouTuber-YouTuber dang yang Manado, Bray, Bray, Bray. So, kamu ada di pasar. Kita pasti akan prediksi ini ke depan. Iklan-iklan atau perusahaan-perusahaan di Manado akan punya channel YouTube juga yang di Manado ya. Sama dengan Oh, jelas, yang di Jakarta, pasti dorang akan lakukan juga hal yang sama. Begitu. Iya. Pasti karena, dan pasti dorang Dan pasti dorang Media-media online ini masih panjang. Depe peluang besar itu masih panjang, untuk sukses itu masih panjang. Lia perusahaan-perusahaan di Jakarta sana, di Jawa, ya kan. Torang tatinggal jauh, Bray. Tatinggal jauh, tapi punya peluang untuk itu. Dia maksudnya begini, cara memasarkan nyanda sama deng dulu, torang pigi door to door nyanda. Torang cuma sekarang kasih pasarkan di smartphone toh. Melalui media itu sudah so tahu, oh, ada ini kote, ada ini kote, oh ada promo ini. Iyo, begitu no. Oke, kong terlepas dari pembahasan ini, torang banyak juga mungkin yang bertanya-tanya dang, YouTubers Manado kapan dang mau bikin YouTube Rewind 2020? Apa ada rencana? Untuk pertanyaan ini harusnya dijawab langsung oleh sutradara YouTube Rewind 2016, 2017 dan 18. Mantan, bangsat. Oh, mantan.